Не гъу джад ишди ацӀа дешин, не мы ши гъийна вухьес, не мы ши гъийхъа хъызахъас. Гъийхъийни йыгъ иджон мы шак ихьес, хъенисене иджон мы хъалес. Ши ишди цӀаӀхни сувабыше, цӀаӀхни дерал вухьа, битун дуьньелхъа битӀал вухьа цӀаӀхбишин миллет. Сасабы абкӀын Азербайжанхъа, сасабы абкӀын битун Россияни гьукуматылхъа, Бабаюртни районехъа, Магьачкъалайхъа, Кизлярни районехъа. Гъийна ши шоса аста гаф цӀаӀхбишди миллетни хӀакӀе, Кизлярни районе ешемиш вохьени. Ахтыни сувабишди этекбишил, аранени яслан дуьзбишил еймиш вухьа цӀаӀхбишда ватан, огана шо зы са дастан. Шухъад водод сыхын мижагын чалагбы, дед-делейн алишу ан кабабы. Сувабишин чакъыран мыкӀан хьаммы, сыхын мижагын чалагбы. Ненчени ацӀахьес, шавуни фыкрехъани хъалес, уфтанни ватанил едике вухьа, ахтыни сувабыше чӀекӀа хъивхьа, манче гыргыни дуьньелхъа битӀал вухьес ши вухьай. Йизын азизын, гыранын цӀаӀхбишин миллет. Гьайни элес йишда гаф вухьеста Кизлярни районе ешемиш вохьени цӀаӀхбишди хӀакӀе. НахӀубне Кизлярни районехъа хъабы. Кизлярни районе адкӀыни яшайишни, тарихни, гьауйни, гьайини, гьаасди ишбишди хӀакӀе. Ешемиш вохьени хиваршини, идара, больница, мактаб, маздикни хӀакӀе. Кизлярни районе цӀаӀхбы ешемиш вохьен хивар хетта водомму. Чини арайл саиб хив Мирни водонана вобна. Мани хиве ешемиш вохьен хеппанан цӀаӀхбы Мишлешни хивенче хъабыйммы махъа вобомму. Гьар тухуменче Мишлешни хивни: Балтееваммы, Ачлееваммы, Шихпиядаммы, ман сабыб менни тухуммише вобум. Ша хъаб гаф вухьана са кьони инсанука, мани агьалбишди чӀекӀыммишика, мани хиве ешемиш вохьени, Шихпиядани Юсуф бабайка, Балтеевани Жавад чожика. Кизлярни районе аб хетта хивар водомму цӀаӀхбишин миллет ешемиш вохьен. Гьайна цӀеппийна хив вобна Мирни, цӀаӀхбы ешемиш вохьена. Жаваб ешемиш вохье Мишлешни хивун жамаат. Хеппанани Мишлешни тухуммишенче хъобчийммы: Балтееваммы, Жафараммы, Ачлееваммы. Жони арайл шалес ыӀвацӀаммы: Балтеевана Жавад чожи, Ачлеевана Юсуф чожи, Шихпиядана Юсуф чожи, Жафарана Ибрагьим чожи, ман сабыб хеппа ешемиш вохьен ишди хивун инсанар. Юсуф дайи, гъу едике ыхьа шавни агьалени, нени хивени? Мишлешни хиве, Рутул район, Дагъыстан республикайни Рутул районни Мишлешни хиве ар ыхьана зы едике. Ми 1949-нжу йыл, 5 июнь. Шихпиядана Юсуф баба едике ыхьана дагъамни вахтайл, даӀвъи таму вухьайни, гьукуматыл мысвалла, четинвалланани дагъамни вахтайл, Рутулни районе Мишлешни хиве, хебни хизане, Шихпиядани агьале. Дек Шихпиядана Мурадали, ед Шихпиядана Фатимай. Дакки, един до, гъу шу дакки, ед шавни агьалын? Шихпияда дахкер-едир, Шихпиядамы вухьа. Кьоерсана рахӀматыхъ абкӀынымбы, рахӀмат гьаана абкӀыныммышыс, ахуйммышыс Аллагье жан сагъда кемма. До вуджон един, даккин? Йизди даккин доне? Йизди даккин до вуд Мурадали. Един? Един Фатимай. Шу хизане вухьа чуба-йичибы, гелле ушах? Шу ёкь чуба-йичи. Ёкьуйре ушах ыхьа, ёкьуйре. Тешхул хъалканга кӀели калам. Гед иджо, ай паса иште. Кьойре. Са чож ворна Бакве ар, са зы ина ар. Йичи ворна нише, Закатале ар. Кьойре йичибы. Азербайжанхъане кенне шу Дагъыстанче абкӀын? Азербайжанхъа абкӀыниммы 78-инжи сене. Кулли сенни вахт Азербайжан хъарши алхан? Кырани ворна Азербайжан хъарши? Те кора ве янгар дават бы тавани, жо тавани. Davat bahani bak. Davatba mançe apk'ıniymı nişeeqa, Azerbaycanqa. Şaa Azerbaycan kolle şaqa. Maa sabı de ina xiv vuxha şaa garubum. Q'öyre içiy, q'öyre gade, ina vuxha. Q'öyre gade şaa Azerbaycan. Azerbaycaneençe ina haqiqat tezelba qabı şu Dağıstanqa. Qiyğa qabı, co Sovet hökumat dağılmışxhayda. De teşi şaa haskine. Mançe qabımı inyaqa. Şu qabıyng'a cab hayne xiveeqane qabı, Mirnıyeeqa? Deş, qabıyng'a cab nişeeqa, Yegorovkeeqa qabı. İna xərna dix nişee, Yegorovkee işlemişexheniy vorna. Şinab de şençe co vukka qabımı cosqa. Uşaxar sak'ıl bacıqa qivxhayng'a xizan koçmişivxha apk'ınna Azerbaycanqa. Sovet hökumat dağılmışxhayle qiyğa, mançile qiyğa meeb koçmişivxha qabımı Rossiyeyne hökumatılqa, Kizlyar eyhene rayoneeqa. Qiyğa qabıyng'a, şu qabıyne mane xivee, Yegorovkee, ts'axbışin insanaaşin xaybıyiy, xudeli xalq' mı Yegorovkee? Xaybı işin, yoq'ulle-xholle xaybıniy maa ts'axuraaşin. Deşin, axuymıd avarbıyiy, urusariy, dargıbıyiy. Deşin ts'axurar maa. Con işbı, co işlemişxha, co geca, con işbı? İşbı de ögee xavot işbı, qiyğa de dağılmışxhayka işbı tatkınımı. Xiveeqa qabı şu. Mançile qiyğa inyaad matayla xaybı coka. Azerbaycanın masayı alışım haym. Sa q'ölle sual şi hivoyn xivni cehileeşilqa, yedaaşilqa, ağsaqqalaaşilqa, imamılqa, xivni yeşayişni hək'ee. Uşaxar maktabeeqa avayk'ana, maktab xivee vodunne, maktab? Balnitseeqa avayk'ana, xivee vuşdi kulub, medın məxtın ciga vodunne? Hayni xivee vod şoqa. Hayni hani? Şoqa. İnyaa maktabıb deşin, inyaa bolnitsab deşin. Ancax nişeeqa, çetvyortıyeeqa avayk'an, çetvyortıy posyolkeeqa. Maktab maa'ad vodun. Q'öyni bir tan insan çarxı, coxı, uçastkovıy doktorar nişin, na vtoroy vobunbı, sayib şaa tretiyee vod bolnitsa vodun, hayni nişin, posyolkabışin bolnitsa, maqa avayk'an. Bolnitsa, maktab, uşaxar avayk'anan şoqad xivee? İnyaa deş, insan yeşemiş çekeni çekeni. Deşin. Deş. Van sa idarabı xivee qad vuşdi? Deşin maa. İdarabı nyaane vuşun xivee? Yişin idarabı Pervıyee. Uşaxar, cehiler xivee cigee xivee bakin. Uftanba cehilerıb vobunbı, uşaxarıb vobunbı. Gelecağıd uftan, uşaxarıb vobunbı, maşallah. Şoqad usloviyanan cad deşin. Bolnitsa vuşdi xivee, maktab? Ye bolnitsa deşin, ye maktab deşin. Ушахар нахъане мактабеехъа? Ушахар авайкӀананбы Третийхъа. Больницеехъа нахъане авай? Больницеехъа Третийхъа, Второйхъа. А клуб водун? Гьиччуд дешин, клубыд дешин. Жегьилершихъад гележагъ гьиджо хивеад воде, къийгъийн йигъ жегьилершихъад къажи инаад. Ахвасын джига, ишбы, ишлемишебхьесын джига. Ишбиш къапкъы ина шагьреехъа авайкӀан. Ишбы тап. Дештене махпна имкан. Ина бу, ина дешин. Жегьилершихъад ишбы дешин Те, ина дешин. Ина ама са винзавод водун. Мантали чарана. Хулил десен не водун, мирно ешемишхьес сывали ина къашу къаби. Зигде та къалимен сен водун. Иш гьиджон, гьукуматна иш дешки, минна къана авайкӀан къазанмишаъас. Минна къалу ки, короче. Россия наша. Ина иш пугед мара дешин водун, ма гьич так, памир шабашкабы, короче. А мактаб ини хивее водунне, мактаб? Вот, деш. Инче авайкӀан мактабеехъа. Кизляр шагьреехъане, дешки? Деш, ана соседнее село. Огъарне автобускан? Огъар, автобуска, когда как, короче. 20 где-то лет. Ну, зыкъырани манке. Где-то 20 лет вот так. Гьашде дава пагьу хизан? Хизан пагьу, къолла ушах водун захъад. Ну, зы маур, гьиджо ишиб, маур, так здесь. Маур гьайкӀан, дакка ишлемишке, стройкабышее, а так маур. Нахажа Россия ханда, что здесь. Хивеад гьукуматын гьиджон ишбы дешин шохъад, идара? Дешин, гьукуматын дешин. Гирда гьамар итцина, мал-къарай канишка. Е клуб дешин, е идара дешин шохъад, е мактаб хивеад дешин. Мактаб дешин, мактаб ама янак совхозе гьамахъа. Ну, зас хурвалеча ке вот, митсе гьо фар пайкъан, арабир бумажка, аляшчи скалай жо ыха вот. Ну, автобус вод да, а так. Ну, гьашдийн иш поколение. А так йишди вахтал гет маду жо ыха деш. Гьашде жегьилер хеппане хивееб йишбы? Вобунбы, альгьамдулиллагь, вобунбы. Жегьилер вобунбы. Аман. Хивенчен жегьилер вобунбыне районни, шагьарни, къанини хивашни идарее ишлемишебахьи? Айна хивенчен. Гьукуматни ишил ишлемишохьен цӀахбы дешин ма. Гадебы, жегьилер дешин. Ина манса районни я биши дешин, шохин дешин. Деш, идара деш. Са айна Гьайдарана Къурбан ворна, ани ши я начальник ишлемиши. Цехна начальник КЭМЗе. Гьайдаров Къурбан. Те, ишбиширим вобум, апкӀыним вобум, ина ар гет молодёжь ма гьат ахудеш, ну, хурба жо, молодой жо поколение. А так, син тайе гриба апкӀыну бум, эвлемишебхьа цӀина ша. Жегьилер жеги хеппа ина, хайбалав ахамуни дешке. Вобум сакъвар, зунар ворна. Ну, залеска вакъа сакъвар вобум инааб. Жегьилеш ала им хай водум, гьушин тезид ала им сура водум. А так, ну, сакъвер апкӀыним иненче. Хулел ле сен не ворна, хайна хиве къашу къабин. Сайна хайнутун сакибале сен. Манчиле къаза ешемишихана ша баба юрт. 40 лет ша ешемишиха. Инааб йишди хивун ешемишохим цӀахбы хеппане? Гьайна посёлок вобна, гырба йишда хив почти. Нени хивун? Йишди х Мишлешбы. Гьалби ивени. Къубалиямы. Гьайдарамы. Кавхеван хайбы. Омани шавумы. Шихбиядамы. Къойна хинне Жафарамы. Къойна хинне Эмержанамы. Амма йишди хивун халкъ айна. Хеппа хивун, йишди хивунжа, Мишлешни хивунжаб жамаат сахпу вохи найшим шухи. Инааб Мишлеш бигелем. Вот хебыт хав водум, гьергьалде. Гыргыдаб хулели хав эйхен. Айна хивее. Эле къайигад ма водун, по-моему. Къайигад эквес. Мизни сураке, една миз иважи, мани сураке ишанав и, не читни. На хопаммаше една миз ишанаву, меб една миз ишана. Къадах къанжига миз хархохи мактабе маӀхбына имкан. Ушагъа ашыкъаб дештан. Имкан на ас мактабе къадах къанки ушагъа ашыкъ. Не, йишда цӀахна миз, цӀахна данный момент дешдана. Дешда, деш. Дарс кара хилеста мааллим. Мусурман ашына вейки, амма гьале макайып курдуш бу. Мирни хивна имам Ислам чожи, чукасана са кьуӀлле калма гаф жамаатни гьакӀе увгьес ишда. Жое нахвени хивна кумаг. Ислам чожи. Имамни ивгьойка, хивын жамаат югун, санаб ненижаб ишис, мажлисис савайленмы вобонмы. Хивни жамаатни кумагука сана, маниса хиваршени цӀахбишди кумагука сана хивеаб алявъуна тезе маздик. Хивни имаме Шихбиядов Исламе, Шихбиядани Юсуфни духе, эйгьен, хедын сав ол гыргыни кумагбы гьаъиймишис. Хебна сав ол Гьажимусаев Гьажимуса, Гьусейналини духайс Муслагъни хивенче. Ислам чожи. Айна Мирни хивеаб хеппан ишим шехин цӀахбыше аляаӀцӀан. Айна хиведин миллетын, нени хивенче ашпуни жамаат аан кумаг жо шос. Аляъин шука, ша аляаӀцӀан шу маздик аляъу санаб. Ман са мактабе жо дехе, да балин са жо дехе, шос маздик къисмат йухана. Манчини са аля гьакӀе, жамаатни гьакӀе, имаме хинне жонгъу эгье. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Йишин ЦӀахын жамаат. Ин йишди ЦӀахни жамаатни гьакӀе. Эски инакъа къабыймы хеппа воммы. Йишди ЦӀахни далинче инакъа. Ин йишди хиве са хивум, са агьлын ашбы вобуммы инааб, ин хиве абу ки. Чиле къигъа инакъа къабы, ина жамаатын зы имам сечмиша у. Имам сечмиша у иле къигъа, Аллагьни кумаг касана, жамаатни гьаракат касана, ши Аллагьи шас имкан гьивана, гьанахмина ухтанна ничет аля ас. Айна хиве аб. Гьали киз цӀеттин гьижо гьаманчке гибо. Шахват, конечно, ина ини хиве ат мактабу дешин, детский садик дешин, больница дешин. Шава ина хивуб уже хеп къоке са сурал къа, чин са сурал къа, ин са сурал къа де уже хеп къоке обна хив. Де ини хивуб шава ина ич мактабни, больницани, я махмусай жо ухайни писта дехи, лапик дехи. Жегьил эшкет, альгьамдулиллагь, машаллагь, ишди ини жавана ашиз, хетта ма мичтала анга хивни арали жо ке жамахдун кумаг бой жо бунанга общий, общественный нишиз геб сплочённый баво ке, активный баво ке, машаллагь, югда кумаг ба гьа аму ке. Мани сурале дегье ишди жавана ашиз, ишди жегьил ашиз, альгьамдулиллагь, югда ухтана кумага анке. Мактаб ихе ини ишди хиву къат, махбун югун специалистара ини хивенче акӀелу кан, гьалеб хеппа ухес. Мактаб ике ши къат, конечно, гыргъида ма развитие, клуб дешин, например, клубу дешин ини ишди хиву къат, клубу ике писта дехи. Гыргъида гьаман современный шава ина условия бу, гыргъида гьаман условия жо бунанга инсанар, жамаат, жегьилера, шуму гьар нишулкъа развиваться воке. Ашкъай. О. Развиваться воке. И акӀелука воке. Шин са гьида асин кар ба гьа аде шини. Эскеде дини, ниши, жамаати идакуин кар ба гьа ас. Шин мишкъа бужу вахту кестиш. Ана ва сана ад шалыгъыжын благодарственный кагъыз буйс ман иштирак асин инсанар. Ман миллетин де кумага ахи инсанар жо ахи ман му ишин шали ацан ман цӀахбы гьаммаши лазимни жига биши кумага аси жиги гьаммаши бухай му, са жиги къасабы, нена иша ахи сана па ан миллет одун, айн иштирак асин инсанар гьазира имму ва сана хивин инсанар шисодун. О, айни ишти хивни инсанашис. Шакъат айна общественный иш бунанга, жо бунанга, мажлис буни, жо ни амахтуни нише динни сурали хетта поддержка кумаг гьам вохи муке. Асанов Али Мусаевич, Аттални хивенчи орна, коне Кубалиев Мевлид орна Гаджиевич. Амахтуни сакъвери бу, амах кумага гьамам шис. Айн благодарственный письмо районный имаме ивгьан гьамам шис, ама актив принимать ани инсанашис, и жо бегье эво. Манчеши апкани ма Мелни хивейкъа Кизляр райони цӀахбы ешемишохини. Гьайна саиб хив цӀахбышин миллет ешемишохина Морозовка вудона. Инагьа къабы ишти хивашин инсанар хеппа убумму. Жони арал сайир ворна ишта Али дайи, лап ишбишис кумага ана миллетни ишбиши эйхена, Аттални хивенчи. Али дайи, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Айна гъина ушти абиму, сав ол, эшимдек. Айна гъина элес ши Морозовка хивейкъи ха абинга. Къыза химму ши имамыз касана мирни хивенчи Ислам шижи касана. Ман къадудини сауле иштирак асин ишбы Морозовка хиве ешемишохини Али чожис Аттални хивенчи. Эле жука сана ши абиму, сауле жуваб шали эсин Али чожи, амни миллетни гьакӀи, жони ешемишохи гьакӀи, гьайна ешемишохини цӀахбишти гьакӀи. Захарин накъудун где-то 11 сен. Ин Кизлер ки районекъа. Шукур Аллагьгъа, юг бавха, югра принимать аву. Аллагь раси яна гургун вол. Ковникине. Ина шакъа уфтанын хевар, югун ашбу, шакъа имамар, ман са ашбу. Дюню ияс. Ман са хивенчи жамаат, жамаат инсанар. Ман са хивуму, гыргуму вацӀамму, къуватӀамму, сан сан кумаг багьамму, лезим бананга. Поддерживаем, дай Аллагь къиники шакъа памак авкъас, жоба ас кумаг ас къисмат ам сан сан. Во главе ишти имам касана Ислам чужи касабиге. Ушти хиве ад мактаб, больница кӀанидин вудун? Шакъа вудун, о, инак нинчи кӀанинчи ин вудун югун мактаб, администрация кӀани вудун шас. Ушагъар мактаб бу шей къвай кӀанам, шукур Аллагьгъа, юбун дашим дехтен. Мизни суракен гьабуне, една мизи шонави ушагъа, нана. Ишин гыргын ушагъар афада ата бабай мужаб ишти мизен шона лекис. Къигъин поколение Аллагь лаца, Аллагь уш кумак кена, я Рабби. Ха уштара шона хар хохин. О ишти гыргын арал ишти му, ишти мизен шона, шукур Аллагь. Айна Ислам чужи къас шаса асин, иштирак асин, сауле уфтанын кагъыз болчус. Благодарственное письмо ишти районный имаме Кизлярскому району Мансуров Мухаммади югун иштирак багьа ви фу мажлис биши, кумаг багьа, общественный иш биши, атнишият шос. Знат шос иштирак ан, хайрах пан миллет хаб, игит адам ерубуму, Аттал хивенчи, ман са хивашинчи, Али чожи, вужорна жони арайна инсан, машаллагь. Салам алейкум, хайрукум. Медин, медин югумут хес къисмат амму. Амин, амин. Ман са бу ши ала ас къисмат амму, медресе бу, ман са ниш сут кумаг ба ас къисмат амму. Сайиб хив цӀахбы ешемишохина Красный Восток. Мани хиве аб ешемишохи, мани са хиваше хинни, хеп багьар хивенче хепчин цӀахбы Кизлярский районе аб. Гьайни хиве ешемишехи ворна ишти цӀахбишта арал са Али муаллим. Мана ворна хеп басем мана ишти газет «Нурна» кумакчи, мангъуй гьайнани жамаатыс, миллетыс ман газет битӀалаа, хъикка хихараа, мани мизни бален ахкъахкъа. Гьашт ши гьаман гъусха эпчасиму сагъули суал илес, нехъ бени Красный Востоке абун цӀахбы ешемишохи, нехъ бе една мизни бален жо авхъахъ. Чалазан гъу михьик бишти хивенче ихи, муаллимивалла къапхъу муаллимха. Нушти ишаш не гьакӀи миллетна инсан хьими, йикъи хьими, цӀахили хьими, сагъули калма ивгьи. Зы михьегни хиве ал едикилха. Жа къатгъа гонихинни мектеб цӀахе таму, аркӀына педучилище, къа Дербент педучилище таму, къаленгъа зы направление къасана отурна муслагъни хивекъа ишлемишес муаллимна. Али муаллим едик ыхьайна михьегни хиве. Мактаб тамау аркӀына къаткъи алетӀас Дербентни шегьерекъа. Дербентни шегьере къаткъи тамау къарына хивейикъа. Муаллимивалла ишгьаас яхкъилауна муслагъни хивейикъа. Муслагъни хиве молилле сенна ишлемишхьа мактабе муаллимна. Муслагъни хиве зы муаллимивалла гьавуна молилле сенна. Ма муаллимивалла гьанга ёлдашир зы кьолле сенна ишлемишхьайле хъийгъа ма ёлдашир манче жал алелди. Манче муаллимивалла гьав гъаттилхан къарна цӀахе, кьолле сенна цӀахе муаллимивалла гьав. Муаллимивалла гьанга, ну, авторитетный ла юба муаллимивалла гьав гелкъуьн гъве шаир, югра, ну, ахъ нишей, масалгъайил, на цӀахейил авторитет къа. Йизын ушбу телебабы, геб захсана, гьашт эпчена здороваться вохи юба, интересно, жо бели уважение къавохи обума. Амма не кӀылин эпизод юшана ашвас, ман цӀахе хахарыз муаллимивалла гьанга Абуталиб йизда телеба ыхьа. Мангъай са вахтал ине ичеши къабынгъа мектебе хабар гьа, Али муаллим, Абуталибе увайин васа шене хуягъне тапул гъаркъ илоза раста, гачпи шей къадгъи жо трафарет откъун: подарок Али Магомедовичу. Ма гелкъуьн вай акъана букара ту, жулейен лекет Абуталиб. Хеддин подарок ягъун водын югун къаткъи. Главное гъу югда къаткъи, гьаман йиздиме лап хеддин подарок водын. Нама вай жун ихтилат кӀеле хан гьиду. Бизнесмен ыхьайле хъийгъа, Челябинске ишлемиш хьайира, са 10 сенна гьайин чиле гьикъа, мангъай зас отругин ноутбук. Подарок Али Магомедовичу. Зеер шен жуне жувабли илоза зен Абуталиб васа зас сагъалде шоб, ёкъ обла гъаргъо бужо гьав очилава. Мадна са кӀален интересный эпизод хьайин. Гадебы гыргыба къаткъин, цӀахе къаткъин гадебы пчена, югна къуллугъ пшеха, гьипхыр юбум. Манчел нишенче, цӀахенче къарна зы кочмишхьа Кизляр. Кизляр са сенна ишлемишхьана Сарсар. Са сенна Сарсар ишлемишхьа, ма шагьарке акъана и мана хивуб, зеен къарна, жо 1981-эсти сен. Манче зы кочмишхьа къарна Красный Восходкъа. Красный Восход, Кизлярский район, ну, Кизлярас городас кӀане, маха эвкари автобус, вос Красный Восход. Ну, часто эвкари вамна, экбекба, ина жо гьас югда и вот. Ина де муаллимивалла гьаву, са сенна муаллимивалла гьаву, аркӀына колхозекъа ишлемишхьес. Директорит ие нявкь алгьа, о югна муаллим ор, мектебе ишлемишхье, зен деште зы колхозе ишлемишхье. Мана диж манче се ыхьа, мане сагъалепчу сагъал Сарсар зы ишлемишхьенга, дюзюн ыкканхи югна директор деши. Мане директорни хиленче жон хивун специалистар, русоведыр, математикыр, отмишеку абкани. Кизлярни районекъа Али муаллим кочмиш хьана хизанука санар 1981-эсти сен. Сарсар ва хивекъа ишлемиш хьана муаллимивалла гьаа. Мани хиве четинивалла вухьайке, ишилкъа акъас акьана ва кочмиш хьана мани са хивекъа, Красный Восток ве эйгьени. Красный Востоке са кӏырра ишлемиш хьа Али муаллим, хъийгъа муаллимивалла къалепчуна, бадал хьана колхозни ишейкъа. Дя гьаман ме зы жу уха, зы муаллимивалла гьиди асуф кыр сакъата са уха. Гьина колхозе танышка шавкъа сана, главный экономист колхоза. Зайын гьаман ишкара ухе са среднем звене, васе за окъа жо гье, са гьим гье. Мангъай гван хьин са сенна ишлемиш хьана муаллим, гьамангъай къортӀур за, вада учётчик. Колхозе къан, гъу математика ке негьарне. Ну, русовед хьен я, зен математика зали лап югда, а зен педучилище с отличием математика таму къува, але мана муаллиме педучилищейни увайн. Не агъу мане филфаке ха ичи ваки югна математик не. Янгъа ин математика вале ацӏахи вада де, уьжу мана, ман санагъат ас ахасан. Манчел де зы учётчикна ишлемиш хьа са хьебилле сенна. Нени ишил ишлемиш хьейир Али муаллим, гьурматукана муаллим ыхьа. Благодарственное письмо ишди районный имамыки, Мансурул Мухаммадки. Амни инсанашис чи, инсанашис, обществайис хетта ишбы гьа амму, обществайин ишбы хъаа, ижо гьа амму чи ки уке. Амам шис, аман чин сайир шу уке, шосуд хетта шу хетта ижо гьаукес. Школа я ишлемиш хьай баки дарсы бы ижагьи муаллимивалла гьау. Аман чукъа гора районный имаме благодарственное письмо шос вручать. Сав ол, сав ол, спасибо. Сав ол. Гьайна сав ол. Сайиб чина шас жо вухе Шалагъижан лекке Али муаллимун жувжун цӏыцӏхай, миллетыс кумагавай, миллетни бален ахъай, гьайна чина ши жо вубна. Къайна Шалагъижан гьайна чус иштиракивалла гьау.